एका जानित भी का बा? हम ना जानित। कहो भइया, हमार भैंस देखे है? कहाँ भैंस? हाँ, हमार भैंस। कैसे रही तोहार भैंसिया? वैसे करिया करिया रही, जैसे तू है। हम जैसे ही? और का? हम करिया ही? देखा तो हमका करिया करिया है। कहाँ भेजे रहा भैंसिया तू अपन? भैंसिया पढ़े भेजे रहे। ऐसा है, पहले बैठा तो फिर बताई हम। ठीक है, बतावा। बैठा। बतावा। तो पढ़े भेजे रहा स्कूलवा में? हाँ। का पहिनाए रहे ओका? बंडी पहिनाए रहे। बंडी? हाँ। कच्छी ना पहिनाए रहे, हाँ? नहीं। तबे भागी नहीं के। लाते मारत रही। ई बतावा। हाँ। तुमका पता है कि ना है? हमका तो ना पता, लेकिन हमार भैंसौ गायब है। तोहार भैंसवा कैसे गायब होई के? हमका लगा था ओके दुनों क चक्कर चलत रहा। चक्कर चलत रहा? और का? चक्कर नहीं, बतौया पहिया चलती है इहाँ। ई वाला चक्कर चलत रहा। ई? हाँ। ई या चक्कर चलत रहा। ई चक्कर? हाँ। एकर मतलब का होत है? एकर मतलब का कहत हो कबे? आई लबलबही यू। आई लबलबही यू? हाँ। का बा आई लबलबही यू? का कहत है, बताओ तो? हमका खुदे ना पता। अरे, ई पगल घंटी है, एका एका पता है, लेकिन बतावत ना, शर्मात है। दोनों तहार भैंस के, हमरे भैंसा के नैन मटक्का चलत रहा। कब से? कब से? हाँ। अब भैंस तहार या, तू संभारा अपन भैंस। तहार भैंसा, तू अपने भैंसा के संभारबे कि हम अपने भैंसी के संभारब? हम अपने भैंसा के थोड़ा संभार पाउबे। अरे, तो हम जब खोली तो का करे, तू खोले लागत है। हमार भैंसा हरदम एक रस्ता में बांधा रहत रहा। हमहूँ त बांधे रहत रहे अपन। काहे पढ़े भेजे रहे आप? हमार भैंस हेर के लावा बस, और हम कुछ नहीं जाने। अरे तो यार, उनका सबका भागे में दिक्कत होत रही से, खोल दे अपन भैंसवो फिर। अरे तो कुछ ठेंगुरी की नहीं लगाए रहा है? हमरे भैंसा के ठेंगुरी ना लागत। हम तो लगाए रहे। कहाँ बा तहार ठिंगुरिया फिर? ठिंगुरी माँ यहीं कहूँ होए भाई, कद बताई त भाई, देखत ही। हेरा, हेरा, ठिंगुरी हेरा, तो ओके बाद भैंस मिले। ठीक है, रुको, चला, देखत है। देखा, चला महूँ हेरवा ली, हमारो भैंसा गायब भा है। या मिली, या ठिंगुरी। रस्तों में बांस कानी के रखे रहत है। ठिंगुरी आई। ई ठिंगुरी आ यार? और का? तबे त नहीं भागे पावन, लेकिन तुराई गया है। कै हाथ के होए? ई ठिंगुरी आ कि तू बांस लटकाए यार? वीआईपी ठिंगुरी आई, समझा? ये ऐसे जब बांधी तो गटई में, तो ये ठियाँ चरा तो कहूँ जाई नहीं पावत, समझा? बांधी ठिंगुरिया? नहीं यार, यह बँसवा तो तहार भैंसिया गटैया में लपेटे रही से, तो ये खोल दे, भागे में दिक्कत होत रही से। सब तोरे गलती या, तोरे करामात या सब। हमार कौन करामात या? ओका हमार भैंस हेर के लाए, नाहीं अब मूड खराब होता है। हमार भैंसा हेर के लावा तू। तू हमार भैंस लावा। हाँ। हाँ। चला सरपंच के लगे। के हैं सरपंच? झंझटी राम। उनके लगे जा, त खुदे झंझट में फंसा रहत है, का फैसला करिहैं? यार, बहुत बड़ा अन्याय करत हवे। अन्याय करत है तो का करे, चलबे करबे उनके हियाँ। अरे चल। हमार ओका हेर के लाया बस। पहले चला बताई झंझटी राम के लगी। चला देखी। वो तो अन्याय बहुत बढ़िया करत है। या नहीं है जी। का बात या है? हमार भैंस जानत है? भाई तो है, काहे जानब हम? चरावत रहे, तू जाना अपन। हमार भैंस, इनका भैंसा। उल्टा बोल दिन का? इनका भैंस, हमार भैंसा। इनका भैंसा, हमार भैंस। नहीं यार, इनका भैंस, हमार भैंसा। भाई, जाए दिया, हम झंझटी मनई अही, हमका जाए दिया। तोहें अपन निपटावा। कौने मनई क तू पकड़ ले है, इनका कुछ पता होता नहीं ना। सुना, सुना पहले। इनका भैंस, हमार भैंसा। हाँ। लइके फरार है। फरार है? हाँ। कहाँ से फरार है? अब ये भेजे रहेन स्कूल, और हमार भैंसा रास्ता में चरत रहा डेली। और कई दुनों जने खोई गए नैन मटक्का। हाँ। बतावा। कतौ भैंस स्कूल जात है? हैं? काहे नहीं जा सकत? पढ़े जात ही थोरो। तो और का, हुआँ दौड़े जाइए? स्कूल में तो नहीं भेजे रहे हा पढ़े। तो कहाँ भेजे रहे? ओका हम जान दे जहाँ भेजे रहे। बतावा। तोहार भैंसवा कहाँ रहन है? हमसे का ऐसे, ऐसे, ऐसे करे हा? अरे, वो भैंसवा पूछत है, कहाँ रहन तोहार भैंसवा। हमार भैंसा, इनके भैंस के लइके फरार भा है। कै दाईं तुमसे बताई हम। अब ये हमसे अपन भैंस मांगत है। अब हमार भैंसा हेरान है, इनके भैंस हेरानी है। 45,000 के है हमार भैंस। हमार भैंसा 70,000 के है। ऐसा करा ना। हाँ। एका जाए एफआईआर लिखाया हुआँ। कहाँ लिखाई एफआईआरवा? यहाँ थाना मा। थाना मा? हाँ। कहो। हमका पूरा भी भरोसा है कि तोहरे गुनाह है ओमा। हमार कौन गुनाह रहे? और का? देखा भाई, हम एक बात बतावत ही, जाना? बतावा। ये पढ़े नहीं भेजे रहे। हाँ। ओका छोड़ दे रहे चरई का। ओका छोड़े रहे, लखत रहबे ना भाई। हाँ, लखत रहबे नहीं भाई, उ खोल नहीं दे। मटक्का करत रही से, हमरे भैंसा साथ से रोज करत रही यार। एक दिन की बात हो, चला ठीक है, अब हमार भैंसा, हम अपने भैंसा केतना संभालबे करब हम। चला ठीक है, अब दोनों जने हेर लावो अपन। भैंस ले गया। हेरा ओरा ना, हमार लइके आवा बस, और हम कुछ नहीं जाने। तोहाँ दोनों जने के चाल या है, हमका लागत है। कौन चाल ये है? इनहीं तरफ बोलत है, हमरे तरफ नहीं बोलता तू। केहू तरफ नहीं बोलत ही, हम सही कहत ही, जो हम कहत ही। का कहत हा तू? ये कहत ही कि अपने भैंसा हेरे, तू अपन भैंस हेरा, लइजा बांधा, ये अपन बांधे। जब कोराव बिया लागे, तुमका दूध माठा मिलबे करे, तोहरे फायदा है। ना मिले तो का करब? ना मिले ना, तो संतोष कइ द्या। सुना, संतोष ना आई है, ना पहाड़ी आई है। हाँ। इलाहाबादी आई है? इलाहाबादी नहीं है, हमार आए भैंसा। भैंसा हमार लाइके दिए, इनके भैंस काहे के नैन मटक्का करिस है। गलती तोहार या? तोहार गलती या? तोहार गलती या। बता, बता, अपन भैंस नहीं संभाल पाया, करे बात, तू हमारे भैंसा के पीछे पड़ गया। हमारा भैंसा लइके फरार है यार। नहीं तो इस तरह उलझे ना यार, कि तो थाने में जा, एफआईआर लिखावा। तू लिख दिया? अरे, हम काहे लिखबे यार? तुहें लिख दिया। तुहें लिखाई दिया। भैंसा तोहार हेरान है, भैंस तोहार हेरान है, हम जाए लिखावे? चला पैसा ले ले। पैसा वैसा ना लेबे हम, हमका जा दिया। रुक जा बे, फैसला हुई। फैसला हुआँ ही होए तोहाँ दू जने। ये नहीं कह रहा, का कहते, झंझटिए हैं। अरे यार, बहुत बढ़िया न्याय करत है। अन्याय बहुत बढ़िया करी थे। न्याय करत है कि अन्याय करत है? नहीं, अन्याय करी थे। देख ले, हाँ? न्याय करी थे यार। अब हम जात ही अपने मेहरारू से बतावे। हमार भैंसा हेरान है। मेहररुआ का करे? मेहररुआ भाई इनका सही करे हमारे। मेहररुआ सही ना करे, हाँ। गलती जिन करा। हाँ। खुदे सही है। वो सही हाँ, सही है, खुदे अपने मेहरारू बतावे। इनके मेहररुए नहीं ना, तो कहाँ बताएंगे? अबे हमार बियाह नहीं भा है। बियाह करा जल्दी, फिर मेहरारू लावा, फिर मेहरारू फैसला ये करेंगे। गलती ना करा, नहीं तो इनके भैंस लइ गा है, तोहार भैंसा गा है। हाँ। नहीं तो तोहार मेहररुआ लेके चला जाएंगे। नाही, ये ऐसा ना होए। कहा त इनका ये आपन शादी करे। हाँ। ओकरे बाद इनके मेहरारू गवाए। इनके मेहरारू, हमारे मेहरारू फैसला करे। ये तो बात होई अब। त मेहरारुआ कहाँ से लाई है? शादी कैसे करे ना? तो शदिया कहाँ करेंगे? करवाए तो शादी। बियाहवा करा दिया इनके। हम तुमसे कहा थे बियाहवा करावे, तू हमसे काहे कहा था फिर? हमरे लगे जुगाड़ नाहीं है। अरे त जुगाड़ ना है त जुगाड़ बनावा। कौनो जुगाड़ बनाई। हमरे लगे पैसा वैसा ना है ना। पैसा ना है? हाँ। अरे त यार, पैसा ना आया त पैसा आई जे। मान ला इतना साइकिलिया। हाँ। ये बेच दी त पैसा आई जे। हमका भाई एक साइकिल ना मिनट। बात भैंस हेराए को होती है ना, तो ये कहाँ शादी बियाह ला दिया दोनों जने तू? यही कहा था, बियाह करा दिया, हमका जा दिया। जाए के नहीं, रुका, रुका, रुका एक मिनट, पहले एक फैसला कर दिया तब जाया। फैसला कल होए। कल नाहीं, अबहीं करा। नाही, दूनो जने फैसला कर दिया। नाही, ऊ सब काम नाहीं ना। कैसे कहीं। यार, मनई लाल है यार। कहा नाम का बा है? झंझटी। तू झंझट फैलाई दे हा। झंझट नहीं फैलाए है। हाँ। अन्याय करे। जा, भाग जा, अन्याय करे यहाँ से, जा। हाँ। जा। जेका जेका पकड़ ले। न्याय करे ही, न्याय करत ही, समझते नाहीं ना। तू जीव के बउआ ले बस और कुछ ना। नहीं, जा। नहीं, हम जाते हैं। छोड़ा, छोड़ा, छोड़ा। रुक जा। हम जाते हैं, हमार भैंसा हेर के लाग जा। ले जाए दे। काहे? हमार भैंसा लाय हेर के जा दुनों जने, बस हम ना जाए और कुछ। एक बात सुना पहले। पहले के खोलिस है? हमार भैंसा बांधे रही हम अपन। पहले के खोलिस है? के खोलिस है? के खोलिस पहिले? पहले तू खोला। तू खोल्या पहिले। पहले बात सुना। पहले तू खोला, दिमाग ना खराब करा, नहीं मार देबा भाई हम। हमार दिमाग बहुत खराब हो गया, 70000 हमारे भैंसा। हमरे भैंस के पीछे काहे तोहार भैंसा बा? हाँ, भैंस आगे आई हमरे। पहले बात सुना। का बात तू सुनावा जल्दी जल्दी। देखा, तो हाय भाई, इनके भैंस गरमा रही, भैंसा के देखी बगल आए गए। नाही, तू लइके भाग हा भैंसा। सुना, हुआँ वहीं पल्सर गाड़ी खड़ी रही, चार आदमी देखे, कहे भैंसा आगे बैठा रहा, भैंस पीछे बैठी रही, लइके भाग है। पल्सर से भागा है। पल्सर से? हाँ। हमका जाए दिया भाई, पल्सर से कबो भैंस भागत है? तो केथस भागत है? हैं? पल्सर से भागिस है, ओकरे बाद भाई हम दुइ जने के भेज रहे हैं, संपर्क सूत्र द्वारा पता लगा कि वो सब अमेठी रेलवे स्टेशन पहुंचा है। इन्हें पकड़ लेके मारा, ये सब जानता है ये। अबे नहीं पकड़ब हम। हाँ, इनका मारा गिरा के। मारा, मारा ओरा ना, चल के ओकर हेर के पहले बताई। तू करा, बताई पहले। चला, हम अपने मेहरारू के लगे चली, बताई, अपन कहूँ बताई। चले, पहले चले। बताउब हम तुमसे, तो आगे काम बढ़े। चला। हमका जाए दिया, जय राम जी की। जा, जा तू। रुका, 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 रुका। जा, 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 इनका जाए, कौनो काम के यहाँ ना है। हमार संझा ताई भैंस मिल जाए के चाहिए बस। संझा ताई भैंस तात ना मिल पाए। तो कब मिली? अब का पता लाग कोर्ट मैरिज करवा ले तो? हम तो का करब? अरे ओका खरीदे रहे यार। अरे तो खरीदे रहा तो का, खरीदे रहा तो का एकदम से रखा लेबे का? खरीदे रहा तो। कोर्ट में शादी करा ले होई अबे तक तो। चाहे जौन होए, हमार भैंस लाय के द्या बस। जा अपन भैंस हेरा, हम नाहीं जाए। चला अब घरे पहले बताई। का घर पे है का भैंसिया? तू चला हमरे घरे, तो हुवाँ हमार मेहरारू है, ओकरे बाद ऊ जौन कहे वइसे होए। हमार करिया करिया भैंस रही। चला फिर। बड़ी के। तब का, बड़ी के हमार लागत रही। लागत है तो हमार भैंसो लागत रहा। दूध देत रही। हमार भैंसो देत रहा। का देत रहा? अरे कुछ तो देते रहा। कोलिया कोलिया भैंस हेरवावत रहा। चला अब, का लखत है? का होइ के अपन भैंसवा? भैंसवा? हाँ। ये के हैं? ये हमार मेहरारू है। हाँ। उनका तू ना देखा। बतावा। इनके भैंस। हाँ। मतलब आपन भैंसवा। तो का भवा? निकल ले हैं दोनों। निकल ले हैं? हाँ। कइसे निकल ले हैं? अब हम का नहीं कैसे निकल ले हैं? का रखावत है, का हो का? का करत रह्या? अब घरहिं लावा इनके भैंस, खोले पड़े आपन। चला, जौन पावत रहे 500 रुपया उहो न गवाया। तबे ना एक भैंस जाती भाई आए। तो कैदा लेके आए? महूँ 500 मिलत रहा। कहाँ तू का पैसे 500 मिले? दूधवा बेचत रहे जौन। बता, बता। दूध 500 बिकाए रोज? रोज 5-6 लीटर एक मीटिंग दूध देत रही। हमका रोज 500 रुपया मिलत रही है। सरपंच के लगे लइके रहे हमका। थोड़े बचे, नहीं मारा जाइत। अच्छा। हाँ। हमार भैंस लाय के दे बस। आ तू हमार भैंसा लाय के द्या, हाँ? हम कहाँ दी तो आए? तो हम कहाँ दी? हमार भैंसो भाग गा है। अब बोला, बहुत हम मत। का करी भाग कर? हमार भैंस लाय के दिया बस। हमारा भैंसा लाय के दिया। हम कुछ नहीं है, हमार भैंस लाय के दिया। ये आपन भैंस स्कूले भेजे रहे। हमार भैंस लाय के दे बस। वो कुछ पहिनाए ना रहे हैं। अच्छा। हाँ। बता बता, हाँ। ओका पहुँचाय द्या। का पहुँचा दे? भैंसिया। तू हमार भैंसा पहुँचा द्या। भैंस भैंसा गए, वो सब हमका लागत है शादी कइ ले होइहैं। चाहे जौन कइ ले होए। हाँ। ये पहुँचा दे। जा अब। चला घरे में, हमका लागत है इनके भैंसा लइके भाग ली। अब जो, जा अब। भले लइके, वैसे हइये पगले। अरे, तो हमार कौन गलती है? नाही, हमार गलती है ना, का करत रहा तू? का करत रही ना? हाँ। अरे, हम भैंसा लावे गए, सार हुआँ रहबै न बा। और तू का करत रहा? हेरत रही ने। अच्छा, हेरत रहा। हाँ। हेरत रह्या, हाँ? हाँ। केका लखाए के आ रहा भैंसवा? खूंटा में बांधे रही ने, वही लखाए रही ने खूंटवा का, हम कहीं बात देखे रहे हैं। अच्छा, खूंटवा लखाए के आ रहे हैं। इनका भैंस खूंटा रसरी खोल दीस है। अच्छा। हाँ। तोहार का कहते, हमारे भैंसी के पीछे लाग रहा है, टूट गया रसरी, समझे? तब बता, रस्सी अब टूट गई। उल्टा ना बोलिया। उल्टा का बोला? और का? दोनों जने वैसे बाट्या, पागल। जा अपन भैंस हेरा। हमार भैंस जा हेर के लइके आवा और वही साथे भैंसा होई, हमार भैंस घरे पहुँचा जा। बतावा, ले 500 रुपया रोज मिलत रहे ही, उहो जा, पानी में जा, चली के। जा। देख अब ले का होए? जा, देखे जौन, हाँ, देखो। देख ले खड़ा ही। देखते ना यार। अबे ना देखा, बाद मा देखा तू। बाद में देख ल्या, जा। हाँ। जा। अबे देखत है। जा, भाग जा, हमरे दुआरे से भाग जा, हमरे दुआरे देखा ना पड़ा तू आज के बाद। देखाउब हम। देखाउब, उठाउब लाठी, मारब भीषण लाठी। भाग जा जल्दी से, भागा, भागा, भागा जल्दी से, भागा। देख ले तू। हाँ, तू देखे जा, जौन देखे कोई। निकल ले यहाँ से।